Bepi! Prego, xe Toni. Toni e Bepi che se incontra in Corso Vicenza. Ciao Toni, come xea? Ben. E ti, Bepi, come steto? Ben? Ma come ben? Ah, dificile. Ma tasi, xe na setimana a sto tenpo che co parlo fis-cio, senpre so bon parlar, me vien el fis-cio, come goi da fare? Sta tento, Bepi, ti doman matina te vè qua a clinica San Felice de Vicenza, in 3 mesi te guarissi. Davero che me guarisse da sto fis-cio? Vai tranquilo, Bepi. Grassie, Toni. Sto qua parte el giorno dopo e va a la clinica San Felice. Sona el campanel, din don, riva l'infermiera che apre la porta. Buongiorno, buongiorno, ghe fa l'infermiera. Mi go qua sto problema che co parlo fis-cio, senpre so bon parlar, me vien el fis-cio, come goi da fare? No, no, non si preoccupi, che qua, questa clinica te guarissi. Davero? Davero, infermiera? Certo, el vegna, el vegna co mi che te acompagno dal primario. Grassie. Dove sta acompagnada al primario, bussa a porta al primario. Toc, toc. Avanti, va. Permesso, ghe dise. Si accomodi. Grassie, ghe dise. Cosa ga? Dotore, go sto problema che co parlo fis-cio, senpre so bon parlar, me vien el fis-cio, come goi da fare? No, no. Che qua, in questa clinica te guarissi. Davero, dotore? Certo, te preparo la cura, 3 mesi. Grassie, dotore. Ga fato i 3 mesi de cura che ga dato el dotore. Finìo i 3 mesi, Bepi brinca el Corso Vicenza par ndar a casa a piè, no? Beh, Toni vede Bepi da distante. Bepi! Come steto, Bepi?